Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei layơ bol mơn nhen thoi ataih đơ̆ng Kră Yang, Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei đơ̆ng tơm kơ tơdrong arih, hiôk chơt, jơ 'nâu lê̆ kơpal drah drơ̆l, bruih ƀrăm klơ̆p lê̆ bơih. Jơhngơ̆m rơhing kơ Kră Yang đơ̆ng lu bơ̆n rai pă đei, na kơdih akâu lu bơ̆n kư̆m ưh kơ mơn băt. Mă lei, Kră Yang oei chơ̆n, chang gô păng krao chă lu bơ̆n wih brŏk hăm nơ̆r Sư. Năr 'nâu, năr mă 9 khei 10, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Paula L. Stanbury, kơ̆l ƀai Tơiung ming jơhngơ̆m rơhing nơ̆r Kră Yang. Hơđăl tơpă Kră Yang ưh kơ wă kơ lu bơ̆n ling lang tơchĕng kơ tơdrong đei hlôi bơih. Sư wă kơ lu bơ̆n kơnhăm kơ tơdrong oei đei dang ei. Brei mă sơ̆ 'nâu, inh mơn ƀôh gleh hrăt gah bơhngol truh tơ Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei gĭt kăl thoi noh mă ưh kơ đei pơih đŏk. Na đei nơ̆r Kră Yang lăm Sơ̆p hla bơar Nêhêmi đei pơlung tŭk tơiung kơ inh. Kơplah wă pơtơm chih ƀai krao khan rim năr 'nâu, inh wă roi gah tơdrong inh ƀlŏk dêh đêl inh đei pơm tơ rŏng ki sơ̆ kiơ̆ kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm Sơ̆p hla bơar Nêhêmi chăl 10. Na inh ƀôh đei tơƀôh kơ inh noh chăl 7 truh 9, kơlih kơ thoi noh na inh tơchĕng ming đơ̆ng blŭng a. Kơplah jơ noh, inh ƀlŏk kơ lăm hla bơar Tơdrong Pơđơ̆k chăl 16 trong 9. Đon tơchĕng bơngai chă rơih trong kơdih wă, mă lei Kră Yang ba trong sư. Lăm chăl 8, kon pơlei Jêrusalem apinh Êsra đŏk rơ̆n re Sơ̆p hla bơar Khôi Juăt Môis. Sư dơ̆ng tơ kơpal anih bơtho pơm hăm 'long kơjung 'măn ăn kơ năr thoi âu. Kơplah Êsra pơih Sơ̆p hla bơar, kon pơlei wŏng hơdai iung. Na Êsra hăm kon pơlei jrap kŭp tơ teh, ư-ang păng kơkuh kơ Ƀok Kei-Dei. Nêhêmi, Êsra păng lu bơngai Lêwi pơma hăm kon pơlei 'nĕ ăn pơdong nhơ̆m hmoi dơ̆ng. Kơplah lu sư lăng minh sơnăm ataih đơ̆ng Ƀok Kei-Dei păng achăng lê̆ nơ̆r Sư. Yua kơ ưh kơ lêng ê păng tơdrong yoch, na pŭ iŏk tơdrong sek tơlang, pơmat tat păng pơm bơnă tơ Babilôn, na yua kơ đơ̆ng noh bơih nơ̆r Kră Yang ôp rơgoh păng tơplih chăl arih lu sư jing 'nao. Nêhêmi pơma păng kon pơlei thoi âu: Năm sa bĕ tơmam kiơ bĕk, huch nhă bĕ sik hơmu 'ngam păng tơgŭm lu bơngai ưh kơ đei hơmet sa tơmam kiơ. Yua kơ năr 'nâu jơ̆ năr 'lơ̆ng rơgoh, 'măn kơ Kră Yang lu bơ̆n. 'Nĕ kơ sơngon, yua kơ tơdrong hiôk chơt đơ̆ng Kră Yang pơm kơ jơhngơ̆m lu iĕm pran. Nêhêmi chăl 8 trong 10. Tơplih kơ kơnhăm tơ tơdrong yoch, hiong răm dah kĕ jei đơ̆ng ki sơ̆, Kră Yang đei tơplih măt lăng inh đơ̆ng huê lăng tơpah rŏng, na 'nâu lăng tơ gah anăp. Đơ̆ng tơdrong pă băt pơm thoi yơ, na đei tơdrong hiôk 'lơ̆ng đơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei tơ'bôh. Kơplah 'nâu inh mơn kơ Kră Yang oei dui iŏk inh lĕch đơ̆ng bơ̆l hăl wă yak năm tơ tơdrong arih 'nao. Kơplah oei chih 'bai 'nâu, inh đei tơtă nơ̆r đơ̆ng kon drŏ kăn inh gơih ăn kơ nơ̆r pơlung tŭk tơiung lăm Êsai chăl 43 trong 19. Âu, inh oei pơm minh tơdrong 'nao. Dang ei, sư oei wă lĕch tơ'bôh, lu iĕm ưh kơ 'bôh ôh hă? Tơpă, inh gô pơih minh pôm trong lăm bri brah păng gô pơm lu glung đei đak ro lăm char glă. Rim wơ̆t ngôi lăng tơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ming tơ kơpal kơtuh kơjung, inh đei tơchĕng kơ Êsra dơ̆ng 'bơ̆t anih bơtho kơjung đŏk nơ̆r Kră Yang, đei chang hơmĕng dôm tơdrong oei chang gô tơ anăp. Rŏ lăng, buăl 'nao lui kơ Kră Yang. Rŏ lăng, buăl kư̆m đei hơdai hăm Sư lơ sơnăm bơih. Dah buăl kư̆m tam mă yak năm hăm Sư tơpă. Tơdah buăl mơn kơ jơhngơ̆m rơhing nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m buăl rai rơdu, dah lăp minh năr, dah đunh khei sơnăm bơih, na Yang Bơhngol 'Lơ̆ng krao wơ̆n buăl lăng ming tôm tơdrong, păng tơl tơwih kon pơlei Kră Yang thoi lăm Sơ̆p hla bơar Nêhêmi. Kră Yang gô tơgŭm buăl hơmet ming thoi đêl đei jơhngơ̆m rơhing kơ nơ̆r Sư, na buăl gô yak năm kơjăp hăm Sư rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih ưh kơ đei layơ achăng lê̆ kon, mă khan đei năr jơhngơ̆m kon rơdu, păng ataih đơ̆ng nơ̆r Ih. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, Ih rơ̆u tơiung jơhngơ̆m kon, pơgơ̆p ming ŭnh 'mêm mơnat, păng rơhing kơ nơ̆r Kră Yang lăm kon. Apinh tơgŭm kon đŏk nơ̆r Ih rim năr, hăm jơhngơ̆m chang gô wă mơ̆ng nơ̆r Ih, wă kơ đơ̆ng noh kon yak năm kơjăp lăm 'mêm mơnat, hăm jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng Ih ăn. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng năr 'nâu bơih buăl pơtơm blŭng a pơih Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei hăm jơhngơ̆m rơhing. 'Nĕ kơ hiơ̆k pơngơ̆t kơ kiơ đei hlôi bơih, athei ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆p ming ŭnh hưch wă kơ nơ̆r Kră Yang lăm buăl, wă kơ rim năr buăl yak năm hăm jơhngơ̆m hiôk chơt păng đei jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng Sư. Kơplah noh, nơ̆r Kră Yang gô jing tơm kơ jơhngơ̆m pran lăm buăl, tŭk tơiung buăl yak năm tơ anăp, wă sơng iŏk tơdrong arih tơ anăp đei chang hơmĕng mă Kră Yang 'măn ăn bơih kơ buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.